ሩስያ እት ርያደት ረአሳ ለተሀየበ ቀራር እግል ትራፋዕ ትላኬት። ሐይሳም ወተቅብላትና ሉለ ቀደምና እግልኩም አርእስ አክባር ቱ ለዐላ እዘ ዲብ ተፋሲሉ እግል ነእቴ። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ምዴርየት ባጽዕ፣ ግንዳዕ፣ ፈሮ ወናቅፋ ዶር ሙጅተማዕ እት በራምጅ ዐማር እግል አደቀቦት ለሀደፉ ህድግ ገብአ። እተ ህድግ ሴክረተር ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት አሰይድ ሀይለ ተወልደብርሃን ዲብ አስመዐ ከሊመት እምበለ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ዐንሰበ፣ ምን ክል ለአቅሊም ለትፋገረው እት ሳር ማሪ ለከድሞ 22 መዋጥን ወራታቶም ምስል ናይ ዘመናይ ሕክምና እግል አትመጣወሮት ለአመመ ተእሂል ሀበ። መስኡል ክዳማት ፋርማሲ አቅሊም ዐንሰበ ፋርማሲስት ገብርኤል ዳዊት ለመሓደረት እት ዐድነ እግል ሰልፍ መረት ክምሰል ተሀየበት ዲብ ሸርሕ፣ ሀደፋ ህዬ እት ክዳማት ዓፍየት ተረት ለቡ ሕክምና ናይ ለመድ ኢፋልውታይ ተእሲሩ እንደ ትሸነከ እሆታይ ተእሲሩ እግል ጠወሮት ወምስል ዘበናይ ሕክምና እግል አትመጣወሮት ክምሰልቱ ሸርሐ። ለበርናምጅ እት ሕክምና ለመድ ለከድሞ መዋጥኒን እት መጃል ዘመናይ ሕክምና ለዐለ እሎም ፈሀም ሕዱድ ክም ዐለ እለ ህዬ፣ ክም ኢፋልውታይ ተእሲር ክምሰል ልትርኤ ዲብ ልትሸረሕ እት ሀለ፣ አሳስያይ መትአማር ምስል ዘበናይ ሕክምና፣ አህምየት ናይ ለመድ ሕክምና እት ዓለጆት ሕማማት ወወድሖት ተጃርብ መትባዳል፣ እት ሙስተቅበል እብ ዋስዕ እግል ልትከደም እቡ በርናምጅ ጽቡጥ ክምሰል ሀለ ተሐበረ። ለመሓደረት ዳውየት ሳርማሪ ባጽሓ ለህለ ደረጀት ወእት ሙጅተማዕ ለቡ ከብቴ፣ አድውየት አዕሻብ ወእት ሕፍዘቶም ወመትናፈዐቶም እግል ትግበእ ለበ ማርዒት፣ እብ ሕዳም አንፋር ሌጠ ለልትአመር ለልትዓለጅ አሽዓብ እብ ከአፎ ልትወዳሕ እተ ለልብል ወብዕድ አርእስ ቱ ለረካዛቱ ለዐለ። ተእሂል ለነስአው እተ ሀበው ረአይ፣ ለመሓደረት እት ወራታቶም እብ ክሱስለ እግል ሊደው ለወጅቦም መደጋግ ወምስል ዘበናይ ሕክምና እግል ለአሱሰ ለቦም ዕላቀት ወለሀለ ፈሀም ለለዓቤ ምን ገብአ ዝያድ እግል ልትከደም እሉ ትፋነው። ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ እት ለትፈናተ መአሰሳት ዓፍየት ናይለ አቅሊም ለከድሞ ሐምስ አውልድ አንሳት ለልትረከበ እቶም 15 ሰብ ምህነት ዓፍየት እግሎም ተእሂል ተሀየበ። ለተእሂል እት ዓም ተጠውር ኤች አይ ቪ ኤድስ እግል ዳፍዐቱ እት ለትፈናተ አውካድ መጽእ ለህለ ብስር አድውየት ክምሰልሁመ እት ህይበት ጎማት ለረከዘ ፍዕል ወሸርሕ ለተላ ቱ። እት ካቲማለ ተእሂል መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ አሰይድ አሰፋ ገብረሚካኤል እተ አስመዐ ከሊመት፣ ተእሂል ለነስአው አንፋር ለረክበው ደርስ ለዐለ እሎም ፈሀም ለረሽድ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ እብ ፍዕል እግል ልጠውሩ ትፋነ። ለተእሂል ነስአው እብ ተረቶም ለእሉ ረክበው ደርስ እግል ልወስዑ ወሽቁሎም እብ መትሰባል እግል ልክደሞ ሴድያይ ክምሰልቱ ዲብ ለሐብሮ፣ ሕድ ለሸብህ ተእሂል ዝያድ እግል ልትከደም እሉ ትወሰው። እግል 31 አንፋር ናይ መድረሰት ዋርሳይ ከአሎ ሳዋ አሳስ ዐማር ወመዳፍዓት ትትሐንተ ለትብል ስቅራት ምን ዮም 26 ኖቨምበር እንደ አንበታ እት ሳዋ ገብእ ህላ። እትሊ እብ መዓወነት መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ ወመርከዝ ተእሂል ክድመት ወጠን ልሰርገል ለሀለ ሳምን ጅግረ እምር ዓም፣ መክሐዳ፣ ሽዕር፣ ቅሰስ፣ ድራማ፣ ዕፌ ዓዳት፣ ወራታት ርያደት ወብዕድ ጽበጥ ለሸምል ቀርብ እቱ ህላ። መስኡለት መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ መንጠቀት ሳዋ ወመአሰሰት ተዕሊም ውቁል ሻበት መንሱራ እስማዒል ዲብ አስመዐታ ከሊመት፣ ለመሕበር ሸባባት እብ ዋጅብ እግል ልትረበው ለትፈናተ በራምጅ ክምሰል ሰርግል ዲብ ሸርሕ፣ እሊ ገብእ ለሀለ ሳምን ክፋል ናይላ ተጃርብ እግል መትባዳል ወክዛን መቅደረት እግል ትትበርበር አርደት እግል አጥፍሖት ለገብእ ጅህድ ክምሰልቱ ሸርሐት። መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ መንጠቀት ሳዋ ወመአሰሰት ተዕሊም ውቁል እግል ሳዋ ወመአሰሰት ተዕሊም ውቁል እንደ ትከምከመ፣ እት ሲያሰት፣ እቅትሳድ ወዓዳት ፈዛዐት ሸባባት ለወቅል ዋላታት ክምሰል ሰርግል ዋደሐት። መስኡል እዳረት ወማልየት መድረሰት ዋርሳይ ከአሎ ሳዋ እስታዝ መሐመድ ዐሊ መሐመድ ስዒድ እብ ተረቱ፣ ለበርናምጅ ምን ሖል እት ሖል እብ መትነዛሙ ወጽበጡ እት ዐቢ መጽእ ክምሰል ህላ ዲብ ሸርሕ፣ እግል ሰርገሉ ገብእ ለህላ ጅህድ ሐመዳ። ደረሰ መቅደረቶም እት አካዳምየት ወአህምየት እንደ ወቀለው፣ ሩእየት ኤረትርያ ጥውር እግል አከዶት ቅወት እግል ልክለቆ፣ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ ፈርዕ አቅሊም ግብለት ምስል ደረሰ ካልኣይት ደረጀት ዐስር ምዴርያት አቅሊም ግብለት እተ ወደዩ ህድግ አትፋቀደ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ግብለት ሻብ ግርማይ ገብሩ፣ ዲበ መናሰበት እት ሄራር ብናእ ወጠን ሰዋልፍ ለወርሳ ወምህነት ዕልም ለተዐንደቀ ሻብ ምህም ክምሰልቱ ዲብ ሸርሕ፣ ደረሰ እሊ ሽሩጣት እግል ልወጅዶ እብ መትሰባል እግል ልክደሞ ትፋነ። ለመሕበር ፈዛዐት ሸባባት እግል ወቀሎት ለአመመ ጅህድ ሕበር ሰርግል ክምሰል ሀላ ለሸርሐ ሻብ ግርማይ፣ ደረሰ መጥመጦርላ ለትከሰተ እሎም አብካት እብ ጅህዶም ኖሶም አርወሐቶም እግል ልጠውሮ ክምሰል ወጅብ ሐበረ። እሊ ክእነ እት ሀለ፣ እት ምዴርየት ማይምኔ እብ መዓወነት ልጃን ፈተሽ ሸባባት ወስካን ለምዴርየት እት ጠወሮት አንድየት ሸባባት ለልውዕል 250,000 ናቅፋ ሚዛንየት ለፈግረት እሉ አላት ሰለመ። ሙዲር ምዴርየት ማይምኔ አሰይድ ፍረወንጌል ተክለሃይማኖት፣ እግል ሸባባት ለገአት ሰዳየት እት ለሐምድ፣ እዳረት ምዴርየትመ ናይ ካምፕዩተር ሰዳየት እግል ቲዴ ክምሰልቱ አከደ። እብ ጀህት ብዕደት፣ መስኡል መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ ምዴርየት ባጽዕ ሻብ ዐሊ ፈረጅ፣ ሸባባት እብ አክላቅያት ዕጉል እግል ልትረበው ወመፍርየት መዋጥኒን እግል ልግበኦ ጅህድ ሕበር ምህም ክምሰልቱ ምስል ስካን እተ ወደዩ ህድግ ሸርሐ። ሙሽረከት እብ ተረቶም፣ መሕበር ወጠን ሸባባት ወደረሰ ኤረትርያ በራምጃቱ እግል ወሰዖት መራክዝ አንድየት ሸባባት እግል ልትበኔ፣ ፈዛዐት ሸባባት ለወቅል መሓደራት እግል ለአተላሌ ወብዕድ አራእ ቀደመው። ሓይሳም መተቅብለትነ ለእስክ እለ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ። አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንሕለፍ ቱ። እት ወርሕ ዲሰምበር 2015 ድድ እርሃብ እግል ናደሎት ለተአሰሰት ሕልፍ ድወል ዐረብ፣ ስዑድያ ለትመርሑ ልብን ዐስከርየት እግል አሰሶት ክምሰል አተፈቀ ትሸርሐ። ለእት ዮም 26 ኖቨምበር እት መዲነት ርያድ ለትሰርገለ ወውዘራእ ድፋዕ 40 ደውለት ለሻረከው እቱ ዋዕላ፣ ለልብን እት መዲነት ርያድ መክተብ መርከዚ እንደ አሰሳ፣ እርሃብ እግል አብደዮት ምስዳራት እግል ልንሳእ ለለተቅድሩ ልብን ዐስከርየት እግል ለአስስ ክምሰልቱ ተአመረ ከህላ። እምበል እሊ፣ ለልብን አዕዳእ ድወል ድድ እርሃብዪን ቅዋት እተ ወድያሁ ንዳል ሰዳየት እግል ሊደያ ወሰዳየት ብዕዳት ድወል እግል ልጥለባ እት እትፋቅ ክምሰል ትባጽሐ ትሸርሐ። ለልብን አዕዳእ ድወል ሰዳየት ዐስከርየት፣ ማልየት፣ ሎጂስቲክስ ወቴክኒክ እግል ልርከባ ለለተቅድረን ክምሰልቱ ለሐበረው እተ ዋዕላ ለሻረከው ሰብ መዝ ተምዊል ቅዋት እርሃብ እት አንሸፎት እግል ልክደሞ ክምሰልቱ አፍሀመው። ለዋዕላ ለመርሐ ወለይ አልዐሀድ ስዑድያ መሐመድ ብን ሳልማን እተ አስመዐ ከሊመት፣ እግለ እት ዮም 24 ኖቨምበር እት መንጠቀት ሲና ምስር ለጀረ ወአርዋሕ ዝያድ 300 ነፈር ለቀትለ ህጁም እንደ ሳቀ፣ እት ዘይድ መጽእ ለሀለ ህጁማት እግል ዳፍዖት አሰሶት ናይ ልብን ዐስከርየት ምህም ክምሰልቱ ወደሐ። ርኢስ ባንግላዴሽ ዐብዱ ሐሚድ፣ እብ ሰበብ ነዐር እንደ ለጅአው እት ናይ ዶሉ መሕደሮ ለልትረከቦ ላጅኢን ሮሆንግያ ደማን እበ ቡ መራሕል እብ መራሕል እት ማይናማር እግል ለአቅብሎ ክምሰልቱ ሐበረ። እት ዐዱ ለልትረከብ ዝያድ 600,000 ውላድ ሮሆንግያ ኩትላም እቱ ለህለው መዐስከር እት ዮም 26 ኖቨምበር ዲባ በጽሐተ እዋን ቱ ርኢስ ዐብዱልሐሚድ እሊ ሻርሕ እሊ ለሀባ። ርኢስ ዐብዱ እሊ ሻርሕ ለሀባ፣ ባንግላዴሽ ወማይናማር ለተውራሐቶም እንደ ፈርሀው እት ባንግላዴሽ ላጅኣም ለልትረከቦ አንፋር ቀቢለት ሮሆንግያ ደማን እበ ቡ አግቡይ እት ማይናማር እግል ለአቅብሎ እት ዮም 23 ኖቨምበር እት እትፋቅ ክምሰል ባጽሐያ እታ ልትሸረሐ እቱ ለህለ ዋቅት ቱ። እብ አሳስ ለእትፋቅ ሕኩመት ማይናማር እግለ አስክ ዐዶም ለለአቅብሎ ላጅኢን፣ ምዋጥኒን ማይናማር ክምሰልቶም ለለአክድ ጅንስየት እግል ተሀየቦም ወሰዳየት ታመት እግል ትግበእ እግሎም ክምሰልቱ ልትሐበር። ምናተ፣ መብዝሖም ላጅኢን ሮሆንግያ እት ዐዶም ለህሌት ኢመስኩበት ክምሰል ኢትቀንጠጠት ዲብ ለሐብሮ፣ እት ዐዶም እግል ለአቅብሎ ደማን ክምሰል አለቦም ሻርሖ ህለው። ሕኩመት ማይናማር፣ ቴለል መስኩበት ዐዶታት እስላም ሮሆንግያ ክም ሰኔት ወክም ምዋጥኒን ከብቴ ክምሰል ተሀየበዮም ገለድ ባእት ህሌት። ሕኩመት ሩስያ እት ረአስ አትሌታታ ቅሩር ለህላ ልእከት ስያሰት ክምሰልቡ ለሸርሐቱ መንዕ እግል ልትረፈዕ እብ ድግማን ላኬት ከህሌት። ሕኩመት ሩስያ እለ ሊከ ለቀደመት እድንያይ መሕበር ፈደሬሽን አትሌቲክስ እግለ እት ሰነት 2015 እት ረአስ ለርያድዪን ለቀረረዩ ምስዳር መንዕ ምን ትልህያ እግል ተአተላልዩ በህለት እግል ለአተላልዩ ክምሰልቱ ሐቆ ለሸርሐቱ። ለእድንያይ መሕበር እት ርያደት ሩስያ መትነፍዖት ቅዋት ለለህይብ አድውየት እብ ብዝሐ ዲብ ልትረአ መጽእ ክምሰል ሀለ፣ ሩስያ ህዬ ለጋሪት እግል ትክራዕ ዶረ ክምሰል ይአግዴት ቱ ለሸኬ። ምናተ ሩስያ እበ መሕበር ለትቀረረ መንዕ እደ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ሰበት ተሓበረ እቱ፣ ሕቡዕ ልእከታት ስያሰት ክምሰልቡ እንደ ሸርሐት፣ ለሸክወት እድንያይ መሕበር ፈደሬሽን አትሌቲክስ ናክረቱ ህሌት። ሕኩመት ሩስያ መትነፍዖት ቅዋት ለለህይብ አድውየት እት አትሌታተ ኩሉ ረእሱ ይሀላኒ እግል ቲበል ምንመ ኢትቀድር፣ ምስለ ጋብእ ህላ መንዕ ለልትመጣወር ክምሰል ኢኮን አፍሀመት። ርኢስ ሩስያ ቭላድሚር ፑቲን ለምስዳር መንዕ ምን እድንያይ ትልህያታት መጃላት ርያደት ዐዱ እንደ ተሀነአት፣ እት መጃላት እቅትሳድ ወስያሰት መደረት እግል ሰበቦት ለአመመ ክምሰልቱ ቀደም እለ ሕዙር ክምሰል ዐለ ልትፈቀድ። እድንያይ መሕበር ፈደሬሽን አትሌቲክ ምን 2015 እንደ አንበተ፣ እግል ብዝሓም ውላድ ሩስያ እብ ሸክወት መትነፍዖት ቅዋት ለለህይብ አድውየት ምን ትልህያ ማንዖም ክምሰል ዐለ ተቃሪር ለሐብር። ናይ አክር ከበር ቻይና። ቻይና እት ከርስ በሐር ለሸቄ ሜካኒካይ አስለሓት ክምሰል ጀረበት ውካለት አክባር ሮይተርስ እግል ሸርሕ ሰብ ሰልጠት ቻይና እንደ ዘክረት ሐበረት ከህሌት። እሊ እት 6 ኪሎ ሜትር ሐንቴ በሐር ለትጀረበ አስለሓት፣ እብ ጃንብ ማይ ለገብእ ብሑሳት ደማን ለካልቅ ክምሰልቱ፣ ሰብ መቅደረት እሊ መጃል እሊ ሸርሖ። እሊ ክእነ እት ሀለ፣ እሊ ዕዉት ክምሰልቱ ለትሸርሐ ጀርቤ፣ ቻይና እት 10 ኪሎ ሜትር ቆር በሐር እግል ቲደዩ ስትትት ለህሌት ብሑስ አሳስ እግል ለአደቅብ ክምሰል ቀድር ልትሐበር። ቻይና እት መጃላት እቅትሳድ፣ ዐስከርየት ወቴክኖሎጂ ወብዕድ መጃላት ሄራር ተርኤ ክምሰል ህሌት ተቃሪር ለአፍህም። ከገድም ሓይሳም መተቅብለትነ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐላ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እሊ ታም ሀላ ወደሐን መየው።